अरे इनी अंधारी रात में कई की पाणत करनी रे दादा। यहाँ कई सरर सरर बाजा। डर का मारे मारा था नी, कहीं मरी नी जाऊं यहाँ आज। एक काम करूं हूं तो, एक महाराज की कथा में सुनियो थो कि जद डर लागे नी, तो जद अपना आप से ज बात करनू, जद अपना आप से बात करे नी, तो भूत भड़ेगा, सोचे कि दो जना है, तो हूँ अपना आप से ज बात कर लूं। कई रे, बीड़ी पेगो कई? ए बंटी, चाय पेगो? अरे, यो इतनी रात के इतनी जोर जोर से कुण बोली रियो? इना बंटी भैया खेत आड़ी से उकी आवाज आई री यार। लेकिन यो तो एकलो है, यो बात किक से करी रियो? अरे वो, मका डर लागे। अच्छा, कुण बोला? अरे बंटी भैया। हाँ। मका एक बात तो बताओ। कल रात के यार तमारा खेत आड़ी से तमारी बात करने की बड़ी जोर जोर से आवाज आई री थी। तम किर्या था कि ला तू भी सिगरेट पी, ला तू भी चाय पी। कजा किक से बात करता था, तम तो एकला था। देखो सही बताऊं, रात तक तो हूँ डरी गयो थो यार, वाँ की जगह। वी, रात का 2 बजे? हाँ। अरे, वी तो अपना ये जो ये खेता माड़ा जो पहला ही कचरे में मरी आए नी, अने ये मसाणिया का, ये सब अपना रात का मिलना वहाँ की जगह काई। कई मजाक करो यार बंटी भैया, ये मसाणिया में अधमरा जी तो भूत होए, मतलब इनको तो, तम भूत से बात करो कई? हाँ, अरे वी तो असा अपना मित्र ना है, एकदम लंगोटिया यार, एकदम लंगोटिया यार। अरे अपन उनका साथ नी कबड्डी खेला, और है नी, तमार मालूम है, हूँ तो माँ की जगह मसाणिया में नी, बाटी सेकी लूँ। सुरंग बाटी की पार्टी अपन ने मान जमाई दी अभी 31 की। हाँ, अन तमार गाम में से एक कब नी बुलायो मने, क्यों नी बुलायो? क्योंकि अपना मित्र ना है वी, वी चुड़ैल ना, उनसे राखी दोरा का संबंध मारा। डाकण ना देखी कि नी देखी? हे बड़ा दांत है, हे बड़ा। हाँ, तम देखी लो नी, न्यान पजामो पिलाड़ दो गई। अरे, अरे अंकल, कई बात करो, डर लागी रियो मगर। बस, फाटी गई, डरी गया। अरे आज सांझे मां साथ चलो। अरे हाँ, हाँ, हाँ। हम तो नी चला। बहादुरी का किस्सा, अरे ये इतिहास में चलेगा, ये लोग सुनाएगा तमारा। हाँ। अरे रेंद्र बहादुर, थके सब जाणो तू कितरो बड़ो बहादुर है, क्यों इना बालक ना के डराई रियो? थके बचपन से जाणो, थके मालूम है नी, अपन एक साथ चड्डी पेरता सीख्या है। तू बड़ी बात करी रियो यहाँ की जगह बहादुरी की। तू कितरो बड़ो डरपोक है, थके याद दिलाऊंगा ही। अपन गया था एक बार अपना खड़ा माँ की जगह, और मिनकी निकली थी रात में सामने से, तो गरी में कूदी गयो तू। इतरो बड़ो डरपोक है ना, उनके दे रियो। समय अलग थो, यो समय अलग है। अब हूँ बड़ो हुई गयो है, अबे तो हूँ रोज मिठाई धरना जाऊँ मैं माँ की जगह मसाणिया में। डरूँ रे हूँ विनोद। बहुत, फिर एक शर्त लगा मार से, जो हूँ कहूँ, वो करोगो? कितना पैसा की? बोल, पैसा बोल। शर्त 5-5 हजार रुपए की लगा। हाँ, तो मगर करनू कई है? सुन, अब थका कई करनू है। आज भूती अमावस है। हाँ। और आज थका मसाणिया में जई ना आणू है। रात का 12 बजे उठी। अच्छा। मंजूर है नी? मंजूर है। चल लगी शर्त, फिर पक्की है बा नी? हाँ, पक्की रे भाई। इनका कई मालूम कि मसाणिया में पोंच्यो कि नी पोंच्यो हूँ। हाँ, लगे 5000 तो आया, काम होई अपनो, ब्याव में बाहर निकल दूंगा। इना 12 बजने वाला है, वो चांद आई गयो माथा पर और 5000 आना वाला है जेब में। इना गेलिया ना का कई मालूम कि हूँ कहाँ तक गयो अन कहाँ से आई जाऊँ मैं। हूँ तो आधी दूर रास्ता में से फिर आया, आया, आया। वाह यार बंटी भैया, 5000 कमाने की इतनी जल्दी? अरे तो भैया, तैयार हो नी तम जाना का? ये तो अपनी बाट देख रिया है वहाँ की जगह। हाँ, कहता होगा कि कदा आओगो दा, तो बीड़ी पिलाओगो अपना। कई भूरा भैया? हाँ। बंटी भैया से शर्त लगी है, इनने क्यो है कि भूत ना से बात करे है। नी यार। तो आज है नी, इनका मसाणिया में भेजी रिया है। हाँ। पर बंटी भैया, तमारे एक बात बताई दा कि है नी, हमार कसे भरोसो होगो कि तम मसाणिया तक गया, इका लिए एक आइटम है हमारा कन, वा है या खूंटी। या खूंटी तमार लीन जानी है और वा गाड़ी ना आनी। भूरा भैया ने हम सुबह 6 बजे जाइन देखांगा या खूंटी तमने गाड़ी कि नी गाड़ी। लो तो जरा। कहाँ फंसी गयो रे भाई, 5000 रुपट्टी का चक्कर में। कई बोला, कई बोला कई। ये बांदरा, बांदरा बोले ना। फंसी गयो। हाय हाय खाली। अने एड़ी जंगल। अभी जाऊं तो ये जंगली सुअर खाई जाए। अने तो म्हारा बाप से नी पिराय नी ठंड में। नहीं करूँ। हाथ में लुवो ले लूँ, कई के लुवा ले तो भूत नहीं आवा है। जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीस तिहुँ लोक उजागर। बजरंग बली, रक्षा करजो, आज का बाद मरियो मां पण यार शरत नहीं लगावा। मैं देखूं नहीं हूं तो कहीं अनगाड़ दो यार। अब तो मगर जान दे। और ए भाई, अरे मगर छोड़ दे रे। ये इधर इन्हें गौतम के बुला के इनके साथ मार छोड़ दे रे। आज का बाद कदी सरत नहीं लगेगा। अरे गौतम। हाँ भूरा भैया। बंटी अभी तक नहीं आया यार। हाँ यार, 1 बजने वाली। हैं? अभी तक तो आई जाना था। देख जे यार भैया, कई उल्टो सीधो तो नहीं हुई है। 5000 का चक्कर में की बहन अपना 5000 साल की जेल हुई जाएगी। हाँ, अनि बाबू काका जी जूता जूता मारेगा वी अलग अपना। एक काम करा, थोड़ी काठी हिम्मत करी देखने चला गई वहां तक। अरे नहीं रे, हूँ तो नहीं जाऊँ। अरे यार चलो माँ भगवान। हाँ, हाँ। 2500 को हिस्सो तमारो, तो चलो, चलो। माँ का तो नहीं जावा। अरे चलो, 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 जल्दी चलो। अरे जल्दी माँ चलो का नहीं यार। जा। अरे 2 मिनट को काम है, चलो। जल्दी चलियो ना, चलो। चल, चल, तू नी मानी रियो तो चल। तो आराम आराम से चलो, आगे चलो। भूरा भैया, पूरी अपना गाम को मसाणियो। चलो। बजरंग बली को धागो तो नी तमारा हाथ में? हाँ, चलो, चलो। तू डरे मत यार। अरे वो वहां पड़्यो। देख जे, कहीं निपटी तो नहीं गयो रे? अरे सच्ची में कोई ने निपटाई तो नी दियो? अरे तू देख जे दादा, थार सरत का चक्कर में वो निपटी जाए। हे भगवान। चलो इको उठाओ जल्दी, अस्पताल ले चलो, चलो। चलो भूरा भैया, चलो। अरे मैं इसे उठाओ, कहीं हूँ तो नहीं गयो? उठा यार, जल्दी उठा। अरे हूँ तो नहीं उठाऊं रे। क्यों? अरे, वो तो टट्टी बैठी लियो। हाथ में टट्टी लगेगी। अरे, जीजी भाई। अरे, थोड़ा मसूंदा की कहीं चिल्ला ऐसे का? अरे, तो टट्टी लगेगी मारा हाथ में। अरे, खड़े ही तो क्या उठे ले? हाथ में। चल, उठाएगा। बहुत भारी है रे, ये तो। बहुत भारी। गौतम। हाँ। बहुत भारी यार। अरे जिंदा तो है, सांस तो लिया, देखो तो। हाँ, ली रह्यो है, पर बाबू काका जी बैंड बजे देगा अपने। अरे सब निपटी लांगा, बिना इनके घर तो ले चलो, रात का 12 बजे। हाँ, ठीक। यहाँ आलकी गाड़ी पकड़ो, गाड़ी पकड़ो। पालकी ना जय कन्हैया लाल की। राम नाम करने को रही है यहाँ की जगह, आलकी पालकी। अरे यार। ये जल्दी बैठो, बासी रहे यार, बुरो को मुड़ो खाई ना आए थे घर से। हाँ, ठीक है। बैठो, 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 गाड़ी बैठो। पकड़ दे तू, हाँ। हाँ।